Ăn reh he i klo tâm Kôranh Brah. Ăn reh he i kuăn nâp klo tâm Kôranh Brah. Kơt ma reh jri, reh sa. Gâp saơ tâp. Khân ay sa tơm jri. Hon ta chông si ri, hon klơ lŭk ri. Tu khât lah hon klơ chông si ri. Bu geh dak, bu geh dak. Ri huê sa tơm jri. 1 năm pa hon mâm ƀư tơm na. Bar pa dơm na. 2 năm tât prăng ta mâm ƀư. Jêh nô bu i reh i tơm na jêh nơm i săr reh păng. Tât tâm na reh i prăng ngăn trôk nây, i reh nse nây păng kro. Păng ăt rêh nơm. Sŏk i nau rêh păng nây jêh nô bu mâm ƀư, păng nhôt nâp i tơm si nây dơm i rêh păng, i tơm jri nây. Yơn lah, họ chỉ bám chặt cái cây họ đang đậu. Nếu mà họ không có cây họ đậu á, thì chắc chắn cái cây đa đó không bao giờ trưởng thành. 10 năm bah kơi, 20 năm bah kơi, mâm ƀư, tơm si, tơm prăng lah tơm blang ding, i pă ƀar nê, kơt hôm saơ tơm blang ding, tơm prăng nông lăm. Mâu hôm saơ, mâu ndơ kơt saơ ta nây, tơm jri. Jri êt, tơm jri, tơm păng êt, tơm prăng, mâu lah tơm jri, mâu lah tơm kuah, kơt nông saơ tơm jri yơh. Nau tâm ban nau ăn kơ ăn. Nau chroh kơt nây nsrôyh. Dôl mông he tĭng chuê Kôranh Brah, ăn reh kơt nây săr. Hay là phần nhôt nâp Kôranh Brah Yêsu Krist, tức là bám chặt Chúa Giê-su để rễ chúng ta được đứng vững. Bất cứ điều gì xảy ra, anh em luôn đứng vững. Kađôi tu, kađôi na, kađôi jê̆t, kađôi jêr, nhôt nâp Kôranh Brah. Nây jêng nau chroh khân ay may jêh ri gâp geh nau rêh. He ôi nơm du sŭt Mathiơ nkô̆ 7, nau 26, 27. He rah nsum ta nây, he lor lôch nau tê. Nguay, bar. Mbu nơm tăng nau gâp ntĭm nti, jêh ri mâu tông ôh. Păng jêng du huê bunuyh rluk ndâk ngih păng ta kalơ neh choih. Geh mih sa dak hoch, jêh ri sial katang kơt gŭ nây, păng mra djơh mhĭk kơl lăn. He saơ nau rah ngoai, Mathiơ nkô̆ 7, nau 26, 27, mbu nơm tăng nau gâp ntĭm nti, jêh ri mâu tông. Tăng nau Kôranh Brah ntĭm nti, ƀiălah mâu tông. Păng jêng du huê bunuyh rluk, mâu lah bunuyh blau. Jêng du huê bunuyh rluk ndâk ngih păng ta kalơ neh choih, mâu lah neh uănh. Neh choih ntrong 27. Geh mih sa, dak hoch, jêh ri sial katang gŭ tâm ngih nây, păng mra rlâm djơh mhĭk hô ngăn. Nây yơh jêng i nau i nglĕ dŭt păng. Sư kâu geh nau pe nê may. Sư kâu geh nau ur sai păng may. Sư kâu geh nau oh ma nô păng may. Sư kâu geh nau nơm aơ nơm ri may. Ƀiălah tăng nau gâp ntĭm nti, jêh ri mâu tông. Nar aơ ăn gâp ăn nô, tăng tâu khen gâp nau chroh he. Dăn Kôranh Brah săm tê he, ăn he, chroh he, tâm Kôranh Brah ăp nar. Ăn nau chroh he nhôt nâp, tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist lơ ueh. Dăn Brah Ndu Bơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, bu tre ma phung chroh he, nau Brah ngơi, kăp kơl he, geh nau ntrol. Geh he tŭk len ngơi.